I a 10 ans ja, la Lista Roja de l'Union Internacionala per la Conservacion de la Natura aviá declarat que 9% di parpalhons e 14% di libellulas èran menaçats d'extincion en Euròpa. Menaçats coma lis abelhas, que tant de dangièrs agachan. Li predators naturaus e exogèns que venon lis atacar, li pesticides, la rareficacion di mitans adaptats e sans, la preséncia de la pollucion, lo clima cambiadís, etcetèra. Nautres nos siam interessats a tres espècias d'insèctes, que son li familhas de libellulas, abelhas e parpalhons. Identificacion, comportament, particularitat, foncion dins nòstra biodiversitat pivelarèla, çò que nos fau faire per lis ajudar, descubriretz dins aquela emission fòrça visuala un pichon monde sota l'uèlh esmeravilhat de la camèra. Aquí li tròç d'una metamorfòsi de libellula que durèt a l'entorn d'una mièja ora dins la ribièra Ovesa a Veison, en Vauclusa. Aquelis imatges, realizats amb un telefonet sus lo viu, vos permeton de presar la lenta etapa de l'emergéncia. Dins la familha dis odonats, se destrian dos grops: li libellulas vertadièras e li damisèlas. Li prumièras son mai gròssas e grandas. Quora son pausadas, li reconeissèm a sis alas que demòran dubèrtas coma un avion. Mentre que li damisèlas son mai finas e pichòtas, e au repaus an lis alas plegadas. Tanben, la libellula vertadièra se reconeis a si gròs uèlhs que se jonhon mentre que la damisèla a d'uèlhs desseparats coma la cigala, per exemple. Enfin, la libellula a un comportament au vòu mai boligadís e poderós que la damisèla. Es per aquò que li predas que caçan son pas de la mema talha, segon qu'es una libellula o una damisèla, que disèm tanben agrion. Lis uòus de libellula son pausats dins o pròche l'aiga e lis uòus de damisèla son acrocats i vegetaus flotants. Li larvas d'odonat, que disèm naiadas, demòran sota l'aiga de quauqui mes a quauquis annadas e agantan de predas vivas emé son masca, valent a dire lo labium, la lèbra inferiora. Li naiadas an mai d'una muda pendent sa vida sota l'aiga. Quora la naiada sòrt per anar sus tèrra, passa a una autra etapa que pòu durar d'oras, es l'emergéncia. Subís sa darrièra muda qu'es apelada muda imaginala, en se tirant lentament de son envolòpa. Pendent aquela metamorfòsi, la naiada deven un imago, valent a dire que pren sa forma d'insècte adult. Pièi, aqueste pòu volar espontanèament un còp pron secat e endurcit au solèu. Après un moment de maduracion de quauqui jorns, lis adults qu'an laissat son envolòpa pòdon s'acoblar après quauqui paradas e, de còps que i a, faire lis uòus tre lo coït acabat. Ansin es lo cicle dis odonats que son li predators de moissaus e de moscas e que contribuisson a la cadena alimentària en estent a son torn li predas dis aucèus, peissons e granolhas. S'avètz l'uèlh, podètz èstre l'espectator ben astruc d'una emergéncia, un moment que l'odonat es dins una granda vulnerabilitat, que sa color verda lo fai mens visible per lis òmes que caminan tot pròche e que sa lenta mudacion lo fica au sòu a la mercé de predators e gents inatentius. Lis abelhas fan partida dis insèctes pollinizators fòrça actius e contribuisson de fach au desvolopament de la flòra. La màger part dis insèctes comunican per li feromònas emé sis antenas, mai per l'abelha domestica, una particularitat s'aplica. La comunicacion se fai tanben emé li movements. Lis obrièras fan de danças que significan is autris li luòcs de butinar e coma i anar despièi lo brusc. L'abelha domestica, aquela que nautris umans rescontram lo mai, viu fin qu'a 6 setmanas en estiu e fin qu'a 6 mes en ivèrn per li femèlas, mentre que li mascles mòron après l'acoblament o ben a la fin de l'estiu, caçats per lis obrièras que li vòlon pas mai norir. L'ensèms dis obrièras es dedicat a mai d'un mestier, en foncion de son atge, per arribar a la fin de sa vida a la famosa butinejaira que nautres vesèm dins li flors. Promier mestier, la netejaira. S'ocupa de levar lo curum, tot çò que fai empach dins lo brusc e faire tot net lis alveòles. Segond mestier, la norriça. S'ocupa di babas, de la reina e dis abilhas mai vielhas. Es dins aquela tasca que fai la gelada reiala. Tresen mestier, la maçona o la cirièra. S'ocupa de la concepcion di rais d'alveòles per aculhir lis uòus, li babas, la norridura. Gràcia a si glandas cirièras, la maçona pòu obrar per edificar de rais e mai li radobar. Quatren mestier, la magasinièra. Fai lo transpòrt dau pollèn, barra lis alveòles que contenon lo mèu e enrichís lo produch di butinejairas emé d'enzimas per ne'n faire de mèu. Cinquen mestier, la ventejaira. Emé sis alas que batejon de contunha, permet de ventolar e de refrescar lo dedins dau brusc. Aquela accion fai demesir l'umiditat generala, fai evaporar l'aiga dau mèu, regula la temperatura e renovèla l'aire. Sieisen mestier, la gardiana. La gardiana assegura la securitat e la bona filtracion dis entradas dins lo brusc. Es ela que vai avisar lis obrièras de la preséncia d'intrús, que siegon d'abilhas vengudas d'autri colonias o de predators coma lo cabrian. Seten mestier, la butinejaira. A la fin de sa vida, l'obrièra deven una butinejaira que quita l'interior per d'anar e retorn aluenchats entre li flors e lo brusc. Es ela qu'adutz lo butin ja modificat per sis enzimas e que li vai porgir i magasinièras cargadas de li transformar e de li plaçar dins lis alveòles. La butinejaira vai cercar toti lis ingredients per la fabricacion dau mèu, que servís de norridura per li babas e per li resèrvas de tota la colonia en ivèrn. Aquelis ingredients son lo pollèn, lo neitar, lo melat, l'aiga e lo pinau qu'es una resina. Sachatz qu'un còup qu'es butinejaira, l'abilha viu encara quauqui jorns e pièi mòr d'abenament. Li parpalhons son de bons indicators de la santat de nòste ecosistèmi. Coma lis abilhas, son d'insèctes pollinizators. Permeton tanben la regulacion vegetala emé si tòras que manjan li fuèlhas e son una sorga de norridura per lis aucèus e pichons mamifèrs. Nautres vos presentam una tièra de parpalhons de jorn e de nuech, emé son nom scientific en latin, que li podèm pas tradurre de biais segur e complet en provençau. Aqueste es un magnific Iphiclides podalirius, un grand parpalhon de jorn. Aquí fuguèt fotografiat a l'Illa sus Sòrga en Vauclusa. Sembla fòrça a son cosin lo parpalhon macaon, mai emé de tons pastèl. E vaquí lo famós parpalhon macaon, un di mai bèus que se pòu veire dins aquela region. D'una populacion espandida, es passat despièi quauquis annadas a una espècia mai rara. Es conegut per son vòu especific, qu'es planar, e per son agitacion, coma dins aquelis imatges fachs en altituda, dins lis Autis Aups, que mòstran un parpalhon macaon fòrça viu. Lo Gonepteryx es un dei parpalhons que viu lo mai longtemps, a l'entorn de 10 mes, e saup ben resistar a l'ivèrn en s'escondent dins l'èure, per exemple. Aqueu parpalhon, quora es pausat, plega totjorn sis alas e mima una fuèlha. Aquí, una espècia qu'avèm pas poscut identificar corrèctament, tant li detalhs son subtils. Pòu èstre un Gonepteryx comun, que podèm veire de pertot dins lo monde, o ben un Gonepteryx de Provença. Aqueu parpalhon emé de nuanças de jaune, quora a lis alas plegadas, se ditz la Colias crocea, Colias estent lo subrenom de Venus, e crocea, un vestit de la color dau safran. E quand es immobil, se vei jamai lis alas desplegadas. De fach, a lo meme comportament que lo Gonepteryx, qu'es jaune tanben. Susprenèm aqueu parèu de Satyrium pruni. Sembla que lo quieu d'aqueu de drecha presenta tanben una tèsta. Es dificile de rescontrar aqueli parpalhons puslèu acostumats i bartàs e que vòlon pas fòrça. Pasmens, de còps que i a, lo podèm observar dins li jardins. La Melanargia galathea significa pastressa negra e blanca. Son autre nom, l'escaquier, mòstra ben sa particularitat de color e de forma. Es lo sol parpalhon de sa familha que siegue solament negre e blanc. Porgís una estetica fòrça contrastada entre lo dessús e lo dessota de sis alas. En preséncia de la Melanargia galathea sus aquela flor, vaquí l'Erebia aethiops, emé sis ocèles sembla aver tot plen d'uèlhs. Lo podèm veire subretot en autitud dins li forèsts montanhièras. Aqueu parpalhon es una Lasiommata megera, que significa uèlh pelós. Es una espècia pron espandida. Aquí es la polida tòra de la Melitaea didyma. Es una espècia mediterrana que de costuma presa li mitans secs e rocalhós, mai aquesta tòra fuguèt trobada dins un camin en riba de Ròse. La Melitaea didyma a totjorn de colors vivas, que siegue per sa forma de tòra, sa crisalida o sa forma adulta. Aquela Lithosia quadra fuguèt filmada dins lo pargue dau Champsaur. Es una femèla que sembla pron a una fuèlha d'autona. Aqueu parpalhon a la particularitat de manjar lo liquèn sus lis aubres, li teulís e li parets. Aquela Zygaena filipendulae es pron comuna, vòla d'un biais lent e malaisit. La vesèm soventi fes sus li cardons. Aqueu parpalhon manda un indici de toxicitat a si predators. De fach, pòu secretar de cianur, entre autres, per se defendre. Aquí una autra espècia que se destria de la promiera per la preséncia de blanc sus sis alas. Lo Macroglossum stellatarum es un polit parpalhon nuechenc que se reconeis a son vòu brusent, rapide e si movements bruscs. Es associat a l'aucèu colibrí dau fach de son comportament e sa velocitat de vòu estacionari, que bat 75 còps sis alas en una segonda. Es un parpalhon nocturne qu'es pasmens actiu lo jorn e necessita fòrça energia per poder viure. Dins la mema familha, aqueu Mimas tiliae rescontrat dins lo vilatge de Piulenc. Aqueu parpalhon nuechenc es espandit tant en campèstre qu'en vila. Ten son nom dau tilhau, un aubre que presa ben. Si colors anant dau verd au brun ié permeton un camuflatge ben eficaç quora es dins un aubre. Totjorn dins la familha dis esfinx, l'Agrius convolvuli. Es un di parpalhons li mai grands d'Euròpa. Es tanben un migrator que pòu anar d'Argeria en Islanda. Aquela espècia que se vei au calabrun presenta mai d'una mena de tòra, coma aquesta tòra brun-gris o aquela tòra tota verda. La particularitat d'aqueu parpalhon es d'aver una trompa mai longa que son còrs e que s'enròla en jusca 13 centimètres. Aqueste parpalhon en Ardecha es una Arctia villica. Es pas solament negre e blanc aquela bestiona, qu'escond una color entre l'arange e lo roge sota sis alas. Es un parpalhon nuechenc que se pòu veire lo jorn, coma aicí. Son nom latin ven de l'aspècte de sa tòra, qu'es pelosa coma un ors. Veicí la fin de nòste documentari. Sabèm toti qu'aquelis espècias d'insèctes son menaçadas per divèrs factors. Mai nautres podèm contribuir a sa subrevivença en fasent un jardin mai fèr per lis aculhir, en fasent d'observacions atentivas sus sa frequentacion e en delaissant lo curum vegetau, coma li fuèlhas e lo bòsc mòrt, ont un molon de bestionetas ié pòdon faire d'uòus. Una tèrra tròp neta e dubèrta redutz li possibilitats de desvolopament de la biodiversitat e d'un ecosistèmi ja tròp fragilizat.